Bas kesempatan enda, pertama-tama, bujur ninta man Tuhan, banci denga kita pulung alu meriah ukur i Wisma Deli Persada enda. Pertama-tama lebe, siamati kami kam kalimbubu kami ras puang, jenda erbelas kami anak berundu Keliat mergana, ntah ja akapndu kari kurang payona. Enda me kari dalan-dalanndu ngembari kami anak berundu, bagenda me ning kami bas paksa enda. Sikelengi kami, kerina kam anak beru kami, Barus mergana, la kam ipilihi kami. Anak beru kami, kerna i bas kerna penenahkenndu kami, ras pengalo-ngalondu kami ku jambur enda, baik penudurkenndu isap ras pengkimbangndu amak pe kerina. Malem ate kami, la kap kami lit si kurangna bandu. Meriah ukur kami. E maka, i babo meriah ukur kami enda, kami kerina kalembubundu, ertoto nandangi kam, silih kami Barus mergana, ras turang kami beru Keliat, gelahna i bas kam pejabuken bebere kami, em si terakhir enda. Sehat mejuah-juah panjang umur kam kerina anak beru kami. Jenari nandangi kam turang kami. Turang, endam kami turangndu Keliat mergana, si marpar merap, gundari enggo kami pulung i jenda kerina. Saja adi ningku aku pribadi turangndu, si Sembahe Sibolangit nari, kami ndai reh dua ku jenda ras permenndu. Ipalai-palai kami, inget kami kal kam turang. Jadi adi banci tekam jenda nari ku lebena, gia kam enggo enda enggo cawir metua, enggo keri bebere kami erjabu. Tetaplah pagi ingetndu kami turangndu kerina si nterem enda. Bagenda me ning kami turang. E maka sehat mejuah-juah panjang umur kami ya. Jadi nandangi kam bebere kami. Kerina kam la ipilihi kami. Baik kam penganten pe si gundari. Nandendu e, bebere kami, ia tading sisada nari. Silih kami bapandu lanai rumah. Kam merap kerina, bas inganndu erdahin. E maka ning kami persada-sada arihndu ras temanndu. Ras kena pagi kerina engkelengi turang kami nandendu e. Ulih-ulihindu lah pagi ia rusur. Adi ndauh kam adi banci, ya, teleponindulah ia. Gua kerna perpanna, kesehatenna, kai kerina perlu oratindu. Gelah malem ate nandendu e turang kami, panjang pagi umur turang kami. Menggau bebere kami. Kam kerina bebere kami adi aku pribadi labo jelas kal kutandai. Saja ngenca tekam nandendu e merga kap kami turang kami. E maka si ndauh e pe tekam ndeher akap kami bage ia. Menggau bebere mamana, kam pe selamat kam bas manteki perjabun si mbaru. Janah kam enda erjabu ras temanndu si pilihenndu, kita enda dua etnis. Jadi ning kami pelajarindulah gua kin adat bebere kami enda, Sidabutar mergana. Gua semalna tengah-tengah jabuna. Bagelah pagi dalankenndu, bebere mamana. Ola nai babandu gua semalna bas kam waktu rumah denga, silih kami ndube bapakndu ras mamakndu e. Adi si e tadingken saja kerina, ola baba ku jabu Sidabutar, ya. Menggau? Gelah panjang pagi langgang perjabunndu. Kami e ngenca toto kami. Jenari selanjutna, i bas kam manteki perjabun enda, kami ertoto man Tuhan, gelah kai pe si isurakenndu ras siarapkenndu, kerina pagi ialoken Tuhan. Bagenda me ningku bas kata gendek enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Kami pe erbelas sitik i bas gelar sipemeren. Arah si ngalo bere-bere. Lebe erbelas kami man turang kami. Selamat kami bas pejabuken bebere kami i bas wari si kalenda, i ja i bas wari si sendah. Maka kam enggo ikataken cawir metua, erkiteken bebere kami kerina enggo ipejabundu. Jadi meriah ras malem atendu, turang. Amin gia selama enda kam sisada nari nge ngarak-ngarak bebere kami. Tapi amin pe kam sekalak ngarak-ngarak bebere kami, tapi lit kap Tuhan si menopang kam, si mendampingi kam, guna ngarak-ngarak bebere kami si erbahanca seh i bas wari si sendah. Enggo seh sura-surandu, enggo erjabu kerina bebere kami. Jenari man bandu kam, bebere kami, penganten si dilaki bage pe penganten si diberu. Man bandu lebe bebere kami penganten si diberu. Jelas saja aku labo itandaindu. Kami si pemeren ras mama ngudandu e. Nini biringndu marenda, senina ras mamakku. Bage mia gelah nggo tehndu. Jadi, adi soal kata pedah, kata pasu-pasu, kuakap i bas wari si nderbih, enggo cukup mbue ialauken kam, i bas kam ngaloken pemasu-masun i bas gerejanta. Jadi, e saja pe kaya pakaiken kam i tengah-tengah rumah tanggandu e, rumah tanggandu enggo banci jadi rumah tangga si mehuli. Bani, terlebih-lebih kam duana orang yang berpendidikan. Tentu adi orang yang berpendidikan tidak suka mengecewakan orang tua, mengecewakan keluarga. Jadi enda me harapen kami, i bas perjabunndu sekali enda. Tetaplah bina rumah tanggandu, jadi rumah tangga si takut akan Tuhan. Sebab takut akan Tuhan awal permulaan kebahagiaan. Jadi enda me kuakap kata si banci sehken kami, mungkin tah lit piga-piga kami jenda si erbelas, terjeng mence kami erbelas, bujur man banta kerina. Bujur, bas kesempatan enda berindu ka man kami, waktu bas tergelar sepanggalon karena bapa. Bujur, selamat kami ucapken kami man bandu turang kami bas pejabuken bere-bere kami. Panjang umur kam, murah rejekindu. Bage pe, selamat man bandu bere-bere kami si pejabuken bana wari sendah, si enggo nderbih dat pasu-pasu bas Dibata nari, begikenndu kai nina kata Dibata nari, ai me igunakenndu bas perjabunndu, gelah kam jojoan bas perjabunndu. Bujur, bas kami nari. Puji syukur ninta man Tuhan, sebab tek kita bas lias ras perkuah atena, maka kita banci pulung i bas wari si sendah, lako petunggungken lakon peradaten bebere kami. I jenda ngerana kami sitik, pertama lebe man bebere kami duana, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia. Untuk kakak, Kak, selamat ya, Kak. Meriah ukur kami, kam sendah enggo cawir metua. Janah kami senang kal ukur kami bas kam cawir metua, idah kami kam sehat, ceria, kam tambah awet muda idah kami. Jadi sekali nari selamat ya, Kak, Tuhan memberkati. Kami si Rustiana. Rustiana, anakku, kam sendah enggo sawir metua, anakku. Erjabu anakndu e. Malem atendu. Ai makana ningku man bandu, ame, sangap kam pejabuken anakndu e. Sawir perjabu-jabuanna, me. Kam pe sawir metua man pengguruanna. Beru Keliat pe kam anakku, Rustiana beru Tarigan kuakap, ame. Adi kai ukurndu, aku nande kena. La lit ndubahna kuakap ras si mulung ai. Ai maka bage me, sehat kam dame, terlebih bage pe man kempu kami duana si njabuken bas wari si sendah. Sawir perjabu-jabuan kena, me. Sangap kena, jabu kena. Ula kena rubat-rubati. Rubat pe dimuat si mehuli labo lit salahna. Inget nande kena. Ia enggo sekalak, anakku. Mekuah ate. Adina la terban kena reh, telpon lah gia. Kara-kara bune enggo keman nandai ini. Malem atena, anakku. Aku pe bage me. Aku pe enggo metua. Adi mbue kerisen kena, kirim belanjangku. Emaka aku pe si barem bujur. Bujur i bas kesempatan enda. Puji Tuhan, mulai derbih nari seh asa sendah la lit halangenna kai pe. Man bandu kempu kami duana, derbih kam enggo ngaloken pasu-pasu i gereja, nakku, malem kal ate kami. Jadi sendah ipedalan ka adatndu, reh malemna ka ate kami nini-ninindu. Bage pe, man anak kami nande Ida, walaupe kam beru Nangin, beru Tarigan tendang kal akap kami, Nak. Amin agia kita senina ka sekali. Dage, selamat menempuh hidup baru man kami duana, jumpa si nangkih mayang, jumpa si nutu cimpa. Bage pe man nande Ida, selamat kam enggo cawir metua sendah. Jadi enggo meriah ukurta kerina. Bujur. Ya, kutambahi sitik kata tambahan. Si kelengi kami kam anak beru kami Barus mergana. Kerina kam. I bas pertenahndu sekalenda i bas perjabun kempu. Enggo reh kami kerina, meriah ukur kami. E maka man bandu kempu. Sangap perjabunndu, kempu. Jumpa anak dilaki, anak diberu kam. Persada-sada arihndu bagi erbi perjanjinndu ras Dibata erkelang-kelangken pastor. E maka man bandu bebere kami, Barus mergana. Bujur ikataken kami, i bas perjabun kempu kami, man bandu bebere kami, ersada kerina arihndu. Amin agia bebere kami sintua, la idah kami je. Kami kalimbubu ertoto, gelah sehat ia arenda ke depan. E maka man bandu kempu kami Barus mergana. Ikataken kami bujur, enggo ndai begi kami kata pengalo-ngalo bas kam. I bas sada enda bujur ning kami, la kepe kami tulpak bandu. E maka mohon kami, renda ke depan mohon ipelajarindu, sabap kam nge enda si ngerunggui kami kerina kalimbubundu. E maka man bandu anak kami, beru Keliat si enggo beru tendang akap kami. Sangap kam pejabuken kempu e, nak kami. Sehat kam arenda ke depan. E maka ertoto kami, gelah kam pe bas kam cawir metua e, sehat kam arenda ke depan. Arak-arak kerina anak ras kempu e. Endam toto ras pasu-pasu si banci endesken kami man bandu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab tetap denga kita iarak-arakNa. Di sini pertama dulu kami ucapkan selamat menempuh hidup baru kepada pengantin, kepada bebere kami Lina sama marga Sidabutar. Sayangi keluarga kalian ya, dan kalian pun saling sayang menyayangi. Banyak rezeki kalian, dapat anak laki-laki, dapat anak perempuan, dan jangan lupa berdoa kepada Tuhan agar Tuhan selalu memberikan berkat yang terbaik. Sehat-sehat kalian, kami pun sehat. Kami berdoa agar pernikahan kalian bahagia sampai hari tua. Janah man kaka pe, kakak mama Ida, sehat kam da, Ka. Cawir kam metua man penggurun bebere kami e. Bage pe seh ka ngarak-ngarak ku bas kempu. Sibar bage, bujur. Bujur, pertama lebe sikataken bujur man Tuhan, i ja seh paksa enda ibereken denga kesehaten si sempurna ras cuaca si mehuli, selaku danci sidalinken peradaten agi kami beru Barus. Pertama lebe kataken kami bujur man nande kami, i jenda kami enggo seh, eme kapken tegun kalimbubu perdemui erkiteken mengkila. Jenda turangku kami njali idah kami. Sentabi kami man turangku, kami ngenca ras silihndu reh. Ula tama-tama ukurndu, bage ngenca kebeluhen kami. Man agi kami si njabuken bana, persada-sada agi arihndu, agi, bicara ndauh pe kam i perlajangen, rusur hemponindu nandete, sebab nandete sekalak nari nge ia i kuta, gelahna cawir nandete metua. Man nande kami, sangap kam, nande, enggo cawir kam metua, enggo dung teguhndu. Bujur. Tama-tama lebe mbue bujur sikataken man Tuhan, sebab enggo ibereken Dibata cuaca si mehuli man banta, janah banci pe kita ndalanken peradaten enda lit ka i bas mehuli. Jenda nin kami man bandu kam, anak beru kami, Barus mergana, maka ieteh kami pe sedekah enda ersada kal tuhu-tuhu arihndu, kami pe meriah kal tuhu ukur kami kalimbubundu. Jenda tujuken kami man bandu kam, kakak kami, Mama Ida, selamat kam i bas pejabuken bebere kami, cawir kam metua man penggurun bebere kami e, ola kam magin-magin. Jadi njun kami ka man bebere kami si njabuken bana. Selamat, nakku, menempuh hidup baru. Nderbih kam enggo ngaloken kata pemasu-masun arah Dibata Bapa nari. Enda me, nakku, pakeken ku tengah-tengah jabundu, gelah jabundu e pagi banci jadi jabu si mehuli, jadi usihen jelma si nterem. Amin gia kam anak singuda i tengah-tengah jabu anak beru kami. Kamlah pagi jadi contoh tengah-tengah jabu, nakku. Em pagi man pekena-kenandu i bas tengah-tengah jabundu, ersada pagi arihndu guna engkelengi nandendu e. Sebab bagi kata si perlebe ndai, nakku, nandendu e sada nari ngenca. Tapi bage gia tuhu semangat, tuhu megegeh janah megenggeng idah kami nandendu e kerna ngepkep kam kerina bebere kami. E maka bage me nin kami, nakku, kelengi. Enda me kata kami arah kalimbubu si perdemui, bujur ras mejuah-juah, kata enda kata tambahan. Bujur, tetap kita ngataken bujur man bandu, Barus mergana. Ndai saran ras pedah enggo melala lokenndu, jadi aku hanya nambahi man bandu, Eda beru Keliat. Selamat kam enggo cawir metua, Eda. Sehat-sehat kam barenda ku lebe, ngepkep kempu ras permain bage pe kela i rumah. Tetap kam megegeh. Pasu-pasu Tuhan tetap ialokenndu, enda me arapen kami, dan samandu pengantin dua-dua, selamat menjalani hidup baru. Langgeng rumah tanggandu, saran dan pedah ndai udah banyak kam terima, terlebih-lebih semalam dari gereja. Jadi inilah ucapan dari Bibi, Dek, selamat, bujur ras mejuah-juah. Bujur sikataken man Tuhan. I ja i bas pak si enda pulung kita i jenda kerina i jambur enda, e me kap ndungi peradaten perjabun bebere kami i bas wari si sendah. Jadi i ja i bas kali enda kami tedis i jenda, e me kap si tergelar singalo perkempun. Enggo bagi si mujung sitik. Jadi, man bandu kam bebere kami, duana kam tatapndu kami kerina, e me puang kalimbubundu. Jadi i ja i bas si enda, adi kerna kata ajar ningen, enggo mender belas anak beru kami Perangin-angin mergana, kam berpendidiken. Jadi tentu bages merembauna kerna turi-turin peradaten kalak Karo enda, kuakap enggo me turiken turang kami man bandu. Gia kam jumpa ras bebere kami si dilaki marga Sidabutar. Jadi, i bas si enda terlebih-lebih man bandu kam turang kami. Ningen kami i bas gelar kami puang kalimbubundu, selamat kam pejabuken bebere kami. Kam pe sehat-sehat cawir metua, gelah danci kam jadi penggurun bebere kami kerina. Enda enggo ka kam cawir metua, jadi berekenndu rusur pandang-pandangen man bebere kami, gelah tehna ise kami sekali enda. Jadi kuakap aku labo nggedang ngerana, sibar bagem aku belas, nterem denga kami si ni jenda, pegancih-gancih nge enda kami erbelas. Indi nande nguda.